Səlom əleykum, Tolış TV dosto təmşovon. Umruj 21 mart, 2015-minə sore. Də çəmə tarixi, mısılmonon tarixi, 1394-e. Şımə nuyə sor mubarək. Şımə Nəvuzə id mubarək. Həzo-həzo jıqo-jıqo idon dəvoni. Umruj inə bənə ha sornə Lujniki kompleksədə Дружба nomədə konsertni zaldə inən ironzəbon, turkzəbon milləton idə sərgi edəştımon dəvardə. Bı edəştımonədə tolışonən deştə nomə, deştə dimi beşən bə meydon. Yəni bənə ha sornə tolışonən bə milləton bənə milləti beşən. Xosə Tolış TV təmşo bıkən. Məsələn, az pidəme ki, şıməni tolışə milləti ımrujnə ruji bə meydon bekardə edəştımonədə qılə-qılə tanış bıkəm. Yəğın ki, əgər əmə ha sorədə əvon tanış bıbumon, ha idə şəvi əmə deştə rəğ-rişə, deştə məişəti, dədə-bobon məişəti, aləton tanış bıbumon, bə yod dənomon, jıqo bızın ki, çəvon ruhi şo kardəmon, jıqo bızın ki, əvonən id kardən dəmə i vırədə. İminə nıvbədə az şıməni pidəme dı tolışi molmələ, bə molmələ aid bıə əşyon tanış bıkəm. Çəvonədə əsosi molmələdə, ğələdə eəştən, jıqo şein ki, çəşnıqıno, bərəkətin bıbu, həmən ki bənə Bənə çəşnıqıno, məqi bıstənəni jıqo. Imən ki jıqo, məsələn, pəsi qiyədə yaştən ki, minə pəsi, pəson qin nıbu. Jıqo qıləyən, ımən, məsələn, bu kuç kardeədə, yəni ki, ımi şeşe, molmələ, yəni, təvədo kardən, bı jıqo talismani. Vindon ki, məsələn, oy tanış bedən, ənə yo bə odəmon omeydən tanış bedən, pidəşone, jıqo, məsələn, məişəti kolədə, vindon ki, çəmə tolışə boli, çəmə tolışə balə, Ramik, tanış kardə ki, həmən ki, məsələn, çəvon barədə sohbət eğınedə, məsələn, az şıməniyən tanışım kardə bedə, əv əsosən pəsi yunədə hozı kardə bedə, məişətədə bəştə sənnoə qorə, qılə, çı cur bəvoten, sadə qılə olətonədə, sadə məişətədə təkardə, merdon təkardə olətonədə. Məsələn, o vaştəmon qotə, məsələn, çı tərəf peqətəmon kadron ki, məsələn, ım çı jenon dastədə beşə quəvonin, jıqo quəvon, çəşməqon hestin, xolçon, xoliyon, qədə-qədə. Həm inən bıvotəm ki, ım xoli, be bəzne ki, bo şımə sadə bıbu, əncəx bo əmə, bo tolışon sadə nin, əvon, çı curə bəvoten, har qılə xətti, har qılə xoli naxışi bo əmə əzizə, dəyərışon heste. Isə az pidəme ki, əsosən ənə yo bə çəmə xanımon dastədə beşə xoli, xolçon bə şımə nişo bıdəm. Əsə i qıləyən bə şımə bıvotəm ki, ənə yo har çi adi dı dasti duz kardə bıə və ranqonən ki, dı bandi, dı kuonədə qırdə bıə qılonku peqətə bedə. Yəni ki, əyo har şey təbiiye. Har şey təbii, har rang təbiiye. Im çəmə xanımə balon olətonin, milli olətonin. Im peynə, az təəssüf ki, çı nomi zındənim. Yəğın ki, çəmə milli məyitə, çəmə nənon təkardə oləti dində, xanımon, ın oləti, ın sio oləti, bənə ısəti jiletkə votdən. Yəğın ki, çı nomiyən zındən. Təəssüf ki, az zındənim. Im çımı, çı curə bəvoten, bədbəxtətiye. Yəni əmə bəpe ıştə milli olətonədə ınıyo əğılon nevotəşone, ımi təkardə bin, jıqo, mo jıqoədə, yunədə hozı kardə bıə, kırtməkəşonədə, ımən ki bə çobanon, çı oləti jindon, çı ıştə yolə, bənə çobani kurki votdən, çe jiyədə təkardə olətonədə. Xoli, xolçə. Oyo çı hərfon ıştəni, hərfon hestin bıno, yəğın ki, ım muasir xolçə. Muasir zəmonədə hozı kardə bıə xolçonin. Vote bəznem ki, bı xolçonədə, his kardın ki, ın sodə xolon hestin, naxışon hestin. Yəni ın sodə hejo çı xəlği ğədimətiku xəbə doydə. Yəni ki, xəlğ hejo deştə ıştə xoli, ıştə naxışonış ıştə oqətə, deştə oqətə vardıştənə. Əsosən oyo tolışi barədə, tolışi jimon kardə əraziyon barədə. Yəni oyo omə Moskva əhali, Moskva sakinon tanış bıbun de tolışi milli mədəniyyəti nımunon, tolışi tarixi, tolışi ğədimi dini ayinon barədə sual bıdən, xəbə bıstənın. Yəni ki, ınoyo çı curə bəvoten, əğılon hasor kamil bedən. Yəni ki, zındən çiçi, konco çiçi bino kardeynin, konco səkardeynin. Vey qəşənq bozdoşon kardə, çı curə bəvoten. Im tolışi, inən çəmə yodədə beşe çimin nom. Mucri votən, ha. Dəğə ım tolışi mucriye. Çiyədə duz kardə bedə. Jıqo mucri, ümumiyyətlə, ıştə kədə bevəcə bıni. Yəni bənə tolışi rəmzi, bənə tolışi simvoli bıbu. Im tolışi şıme. Tolışi. Im həmmə bə əğıli aidin. Əğıli. Im çəmə leğəştənə zambul, çəmə simvolik zambul. Im çəmə qofo, konco qofnidən. Im çəmə dəf, ım çəmə tanbur. Im musiqi aləton, leynə. Imən bo harde əşi, çı curə bəvoten, yəni çəmə məişəti, jenon dasti alətonin. Yəğın ki, jo, əgər bə çımı ım video, kəşə video, çəmə xanımon diə kon, bəznen, ımon çiçin. Bəzi qılə lap bı oxonə zəmonədə, 50 soronə zəmonədə istifadə kardə bıə alətonin. Məişəti alətonin. Oyo çəmə əzizon, çəmə ğəhrəmonon şəklon hestin. Im çəmə əsos totem ğoçe, çəmə bandonədə jıqo şəklon vey bən. Imən çəy tolışi simvolikonədə. Ğədimi tolışi simvolikonədə. Əmmo ın şəklon əsosən vote bəbe ki, İroni tolışi əraziyədə şə bə. Imən çəş nıqıni, çəş nıqıni. Imən çı curə bəvoten, saati mı dərosnime, çı curə bəvoten, əvon morğələşon başlamış kardə, əmən ət morğələ, ayıbə, səmu kardə pidə. Jıqo xosə tolışon, çı curə lozime, dastədəşon çı curə imkon heste, çəvə co vırə hərəkət kardən. Yəni ki, dəvom kardə tolış, dəvom kardə jidə tolış. Sağ bıbən. Xudahafiz.